खुʼल्ले शमान च उच्ची उड़ान न धीयां, हर माऊ-बब्ब दा सम्मान न धीयां। अगर हीरा होंदे न पुत्तर ते सुच्चा मोती होंदियां न धीयां। सजा निं, सुपना होंदियां न धीयां, बगानी च अपनी होंदियां न धीयां। नमस्कार, मेरा नांऽ तनु चाड़क ऐ। में प्रीट कालेज च त्रिये सेमेस्टर दी छात्रा आं। सारें कोला पैह्लें तुसें गी राश्ट्री कंजकें ध्याड़े दी मती-मती मुबारक ऐ। राश्ट्री कंजकें ध्याड़ा हर साल 24 जनवरी गी मनाया जंदा ऐ। इस बʼरे भारत अपना 14मां राश्ट्री कंजकें ध्याड़ा मना दा ऐ। राश्ट्री कंजकें ध्याड़े दा इतिहास। राश्ट्री कंजकें ध्याड़ा भारत च सारें कोला पैह्लें 24 जनवरी 2008 च मनाया गेआ हा। 2008 च इसदी शुरुआत महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा कीती गेई ही। इक खास वजह दे कारण एह् ध्याड़ा हर साल 24 जनवरी गी मनाया जंदा ऐ। एह् खास वजह ऐ जे 24 जनवरी 1966 च भारत दी पैह्ली महिला प्रधानमंत्री दे रूप च जिसलै इंदिरा गांधी ने शपथ लैती ही, उसलै राश्ट्री कांग्रेस पार्टी ने भारती इतिहास, महिला सशक्तिकरण ते लैंगिक समानता गी बढ़ावा देने लेई इस ध्याड़े गी राश्ट्री कंजकें ध्याड़े दे रूप च चुनेआ हा। उद्देश्य। राश्ट्री कंजकें दिवस दे खास ध्याड़े आह्ले दिन केईं जागरूकता अभियान ते कार्यक्रम दा प्रबंध कीता जंदा ऐ, ताकि लोकें दी सोच च बदलाव आई सकै ते कुड़ियें कन्नै होआ दे भेदभाव गी खत्म कीता जाई सकै। राश्ट्री कंजकें ध्याड़े दा उद्देश्य इʼयै ऐ जे कुड़ियें गी उंʼदे अधिकार आह्ली बक्खी जागरूक करना ऐ। एह् कुड़ियें गी उंʼदी पढ़ाई, सेह्त ते रोजगार आह्ली बक्खी जागरूक करदा ऐ। इसदा मुक्ख उद्देश्य इʼयै ऐ जे कुड़ियां अपने अधिकारें गी जाने ते उंʼदा सदुपयोग करै। भारत सरकार ने कुड़ियें दी दशा गी सधारन लेई ते उंʼदे कन्नै होआ दे भेदभाव गी खत्म करने लेई केईं अभियान चलाए दे न, जिंʼदे च बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, सेव द गर्ल चाइल्ड बगैरा न। भारत सरकार इस च अपना पूरा योगदान देआ दी ऐ, पर असें बी इस च अपना पूरा योगदान देना ऐ, ताकि कुड़ियें कन्नै होआ दे भेदभाव गी खत्म कीता जाए, कीजे अज्ज दे दौर च कुड़ियां कुसै कोला घट्ट नेईं ऐ। कुड़ियां ते मुड़े इक्कै क्षेत्र च बढ़ी-चढ़ियै अपना योगदान देआ दे ऐ। इस करियै असें अपनी परानी सोच गी खत्म करना ऐ ते कुड़ियें कन्नै होआ दे भेदभाव गी बी खत्म करना ऐ, ताकि अस उंʼदी तरक्की च उंʼदा मददगार बनी सकै। इसदे कन्नै गै आखर च में इʼयै आखना चाह्न्नी आं जे धीऽ गी निं समझो भार, धीऽ गी निं समझो भार, इʼयै जीन दा आधार। धन्नवाद।